دقت ائدین کی، یاخشی عمللرینیز انسانلارا اؤزونوزو گؤرستمک اوچون اولماسین. یوخسا گؤیلرده اولان آتانیزین یانیندا اجرینیز اولمایاجاق. اونا گؤره صدقه وئردیگین زامان اونو شیپورلارلا جار چکمه، نئجه کی، ریاکار آداملار خالقین یانیندا حرمت قازانماق اوچون کنیسه‌لر و کوچه‌لرده ائدیرلر. دوغروسونو سیزه دئییرم، اونلار بوتون اجرلرینی آلیبلار. لاکین سن صدقه وئردیگین واخت، قوی سول الین ساغ الینین نه ائتدیگینی بیلمه‌سین. صدقه‌ن گیزلی اولسون، گیزلینی گؤرن آتان دا سنه عوضینی وئره‌جک. دعا ائدنده ریاکار آداملار کیمی اولما، چونکی اونلار سئویرلر کی، اؤزلرینی آیری آداملارا گؤرستمک اوچون کنیسه‌لرده و کوچه‌لرین آغزیندا دوروب دعا ائتسینلر. دوغروسونو سیزه دئییرم، اونلار بوتون اجرلرینی آلیبلار. لاکین سن دعا ائتدیگین واخت اؤز اوتاغینا گیر و قاپینی باغلاییب گیزلینده اولان آتانا دعا ائت. گیزلینی گؤرن آتان دا سنه عوضینی وئره‌جک. دعا ائتدیگین واخت بت‌پرستلر کیمی بوش سؤزلر دئمه. چونکی اونلار ائله گمان ائدیرلر کی، سؤزلرینین چوخلوغو ایله دعالاری ائشیدیله‌جک. اونلارا اوخشامایین. چونکی آتانیز سیزین نه‌لره محتاج اولدوغونوزو سیز اوندان ایسته‌مه‌دن بیلیر. بونون اوچون بئله دعا ائدین: ای گؤیلرده اولان آتامیز، سنین آدین مقدس اولسون. سلطنتین گلسین، سنین ایسته‌دیگین گؤیده اولدوغو کیمی یئرده ده اولسون. گونده‌لیک چؤره‌ییمیزی بو گون بیزه وئر و بیزیم بورجلاریمیزی بیزه باغیشلا، نئجه کی، بیز ده بیزه بورجلو اولانلاری باغیشلاییریق. بیزی امتحانا چکمه، لاکین شردن خلاص ائت. چونکی سلطنت، قدرت و عزت ابده کیمی سنیندیر. آمین. چونکی اگر انسانلارین سیزه ائتدیگی گناهلارینی باغیشلایاسینیز، گؤیلرده اولان آتانیز دا سیزی باغیشلار. آمما اگر انسانلارین سیزه ائتدیگی گناهلارینی باغیشلامایاسینیز، آتانیز دا سیزین گناهلارینیزی باغیشلاماز. اوروج توتدوغونوز زامان ریاکار آداملار کیمی قاش‌قاباقلی گزمه‌یین. چونکی اونلار اؤزلرینی انسانلارا گؤرستمک اوچون گؤرونوشلرینی دییشیرلر. دوغروسونو سیزه دئییرم، اونلار بوتون اجرلرینی آلیبلار. لاکین سن اوروج توتدوغون واخت باشینا یاغ سورت و اوزونو یو. ائله کی، آداملارا یوخ، گیزلینده اولان آتانا اوروجلو گؤرونه‌سن. و گیزلینی گؤرن آتان دا سنه عوضینی وئره‌جک. عیسی بورادا انسانین یاخشی عمللریندن دانیشیر و اونون نئجه اولماسیندان. عیسی بورادا انسانین او عمللری اوستونده تأکید ائدیر کی، هم اخلاقی جنبه‌سی وار، هم ده مذهبی. گؤروروک کی، اول یاخشی عمللردن دانیشیر، سونراسی باشقا انسانلارا مالی باخیمدان کؤمک ائتمکدن. اوندان سونرا دا ناماز قیلماقدان و اوروج توتماقدان. و بئله‌جه هم انسانین باشقا انسانلارلا اولان رابطه‌سینی گؤز قاباغینا قویور، هم ده انسانین تاری ایله اولان رابطه‌سینی. بو حاقدا دئدیگی بیرینجی اصل، عزیزلریم، بودور. بیزیم آیری انسانلارلا اولان رابطه‌میز بونا باغلیدیر کی، بیزیم تاری ایله اولان رابطه‌میز نئجه‌دیر. کئچن برنامه‌ده صدقه وئرمک حاقیندا یئترینجه دانیشدیم. ایندی اونون دعا و اوروج حاقیندا دئدیگی سؤزه بیر باخاق. بویورور: دعا ائدنده ریاکار آداملار کیمی اولما. چونکی اونلار سئویرلر کی، اؤزلرینی آیری آداملارا گؤرستمک اوچون کنیسه‌لرده و کوچه‌لرین آغزیندا دوروب دعا ائتسینلر. عیسی بویورور: «دوغروسونو سیزه دئییرم، اونلار بوتون اجرلرینی آلیبلار.» عیسی بو ایکینجی مذهبی عملده ایکی نفری تصویر ائدیر کی، دعا ائدیرلر. لاکین اونلارین آراسیندا اولان فرق همن او فرقدیر کی، ریاکارلیق و حقیقت آراسیندا وار. عیسی اونلارین دعا ائتمه‌لرینین سببینی، سونرا دا اجر و پاداشلارینی بیر-بیری ایله مقایسه ائدیر. عیسی‌نین ریاکارلار باره‌ده تصویر ائتدیگی عکس بیرینجی باخیشدا گؤزه خوش گلیر. آمما نه دئییم کی، اونلارین سئودیکلری دعا دئییل. حتی دعا ائتدیکلری ده تاری دئییل. اونلار آنجاق اؤزلرینی سئویرلر. و بو دعا فرصتینی آنجاق اونون اوچون استفاده ائدیرلر کی، اؤزلرینی نمایشه قویسونلار. تاری‌نین حضوروندا دعا ائتمک البته کی، یاخشیدیر. هم ده اگر ترتیبلی بیر شکیلده اولسا. بوتون دیندار یهودی‌لر گونده اوچ دفعه دعا ائدیردیلر. باخین، دعا اوچون آیاق اوستونده دورماق دا سهو دئییلدی. اصلینده دعا عادی بیر شکیلده بئله ائدیلیردی. کنیسه‌لر یا دا کوچه‌لر باشیندا دا دعا ائتمک سهو دئییلدی. اگر اوندان مقصد البته بو ایدی کی، باشقا اینسانلاری دا دعا اوچون تشویق ائتسینلر و تاری‌یا اولان ایمانی باشقا اینسانلارین آراسیندا دا اشاعه وئرسینلر. عیسی‌نین سهو گؤردویو، عزیزلریم، بونلارین هئچ بیری دئییلدی. اونلارین سهولری، اونلارین نیت و انگیزه‌لری ایدی کی، بو ایشله ایسته‌ییردیلر اؤزلرینین نه قدر دیندار اولدوقلارینی باشقا اینسانلارا نمایش وئرسینلر و در واقع اونلارین تعریف تمجیدلرینی قازانسینلار. اونلارین بو دیندارلیغینین آرخاسیندا کبر یاتمیشدی، غرور یاتمیشدی. اونلارین طالب اولدوقلاری اینسانلاردان گلن تعریف ایدی. اونو دا آلیردیلار ائله، اجرلرینی تمام کمال آلیردیلار. عیسی‌نین بو سؤزو آنجاق یهودی‌لر حاقیندا دوغرو دئییلدی، بوتون مذهب‌لر حاقیندا دوغرودور. آدام نه دینده اولور اولسون، دینی آیین‌لرینی بئله-بئله سهو نیت و انگیزه‌لرله البته کی، ائده بیلر. عیسی‌نین بورادا سهو گؤردویو بودور کی، شخص صدقه ایله ایسته‌ییر باشقا اینسانلارا خدمت ائتسین و دعا نامازلا دا تاری‌یا. آمما بونون هئچ بیریسی یئرینه یئتیشمیر. چونکی آدام بو ایکی یاخشی خدمتی آنجاق اؤزونه ائدیر و ایکیسینی ده هدر ائدیر. چونکی دَیَرینی یئره قدر آلچالدیر. آدام بو ایکی خدمتی وسیله ائدیر کی، آنجاق اؤزونه خدمت ائتسین. و بئله‌جه مذهب و یاخشی عمل‌لر وسیله اولور کی، آدام اونلارلا اؤزونو گؤز قاباغینا قویسون. بس عیسی‌نین پیرولری گرک نئجه دعا ائتسینلر؟ عیسی بویورور: «لاکین سن دعا ائتدیگین واخت اؤز اوتاغینا گیر و قاپینی باغلا.» عزیزلریم، بیزه گرکدیر کی، دعادا باشقا شئی‌لر بیزیم حواسیمیزی تاریدان جایدیرماسین. بیز آنجاق او زامان اؤزوموزو باشقا اینسانلارین مزاحم اولماقلاریندان قورتارا بیلریک. او زامان کی، تک باشینا قالمیشیق، ائلیه بیلریک کی، تاریمیزلا خلوت ائدک. آنجاق بئله‌دیر کی، تاری‌نین سونراکی حکمونو یئرینه یئتیره بیلریک کی، دئییر، گیزلینده اولان آتانا دعا ائت. بیزیم سماوی آتامیز اورادادیر و بیزی آچیق قوللارلا قبول ائدیر. بیلیرسینیز، دعادا تاری بیزیم قلبیمیزه باخیر. اینسانین دعاسینین جوهری بودور کی، اینسانین قلبی تاری‌یا جان آتسین. هر دوزگون دعانین آرخاسیندا بو سؤز یئر آلیر کی، داوود پیغمبر اونو 37-جی مزموروندا یازیر. قلبیم سنه دئییر کی، دئییبسن: «منیم اوزومو گؤرمه‌یه طالب اولون، بلی، سنین اوزونو گؤرمه‌یه طالب اولاجاغام، یا رب.» بیز اونون اوزونه طالبیک، ائله کی، اونو نئجه کی وار، تصدیق ائدک. او تارینی کی، خالقدیر، آغادیر، داوردیر، بیزیم سماوی آتامیزدیر و قورتاریجیمیز عیسی مسیحین واسطه‌سی ایله. بونا جان آتیریق کی، بو آتا ایله، اونونلا خلوتده گؤروشک. بونا جان آتیریق کی، اونون حضوروندا سجده ائدک. بونا جان آتیریق کی، اونا پرستش ائدک، اونا محبت ائدک، اونا بئل باغلایاق. بئله‌دیر کی، عیسی‌نین بویوردوغونا گؤره گیزلینی گؤرن آتان دا سنه عوضینی وئره‌جک. بورادا جالب اولان مطلب بیلیرسینیز نه‌دیر؟ او کی، عیسی بویورور: «اؤز اوتاغینا گیر.» اوتاق سؤزونه یونانی دیلده تئیمئون استفاده اولونور. تئیمئون سؤزو او زامان ائله بیر اوتاق اوچون استفاده اولوردو کی، آداملار خزینه‌لرینی اورادا گیزله‌دیردیلر، اورادا ساخلاییردیلار. بونا گؤره ده عیسی‌نین بو سؤزوندن بئله آنلاییریق کی، دعا ائتدیییمیز زامان ائله بیل کی، بؤیوک بیر خزینه بیزی گؤزله‌ییر. گیریریک او اوتاغا کی، او بؤیوک خزینه‌نی گؤرک. دعادا اولدوغوموز زامان، تارینی سماوی آتامیز چاغیردیغیمیز زامان، مقدس روح بیزیم روحلاریمیزلا شهادت وئریر کی، بیز تارینین اولادلاری‌ییق و آرخایین اولوروق کی، تاری سماوی آتامیزدیر و بیزی سئویر. اوزونون نورونو بیزه ساچیر و بیزه اؤز آراملیغینی عطا ائدیر. او، بیزیم روحوموزو جانلاندیریر و بیزیم روحانی عطشیمیزی اونون حضورو یاتیردیر. بوندان آرخایین اولوروق کی، یئتیم دئییلیک. چونکی تاری بیزی اؤز اوغوللوغونا قبول ائدیر. آرتیق غریب دئییلیک، اجنبی دئییلیک. البته، دعانین خلوت و گیزلین اولماسیندا گرک افراطا چکیلمه‌یک. بورادا عیسی عمومی دعالار حاقیندا یوخ، عزیزلریم، شخصی دعالار حاقیندا دانیشیر. بونا گؤره ده عیسی «سن» ضمیریندن استفاده ائدیر. دعانین خلوتده اولماسیندان عیسی‌نین مقصدی بودور کی، دعادا نیتلریمیزی تمیزله‌یک، انگیزه‌لریمیزی تمیزله‌یک. نئجه کی، صدقه‌لریمیز گرک اینسانلارا اولان خالص محبتیمیزدن اولسون، دعالاریمیز دا گرک تاری‌یا اولان خالص محبتیمیزدن اولسون. عیسی اوروج حاقیندا دا بئله دئییر: اوروج توتدوغونوز زامان ریاکار آداملار کیمی قاش قاباقلی گزمه‌یین. چونکی اونلار اؤزلرینی اینسانلارا گؤسترمک اوچون گؤرونوشلرینی دییشیرلر. عیسی بویورور: «دوغروسونو سیزه دئییرم، اونلار بوتون اجرلرینی آلیبلار.» یئنه ده باخین، دئییر: «لاکین سن اوروج توتدوغون واخت باشینا یاغ سورت و اوزونو یو. ائله کی آداملارا یوخ، گیزلینده اولان آتانا اوروجلو گؤرونه‌سن.» و یئنه ده دئییر کی: «و گیزلینی گؤرن آتان دا سنه عوضینی وئره‌جک.» چوخ آداملار ائله دوشونورلر کی مسیحیتده آرتیق اوروج توتماق یوخدور. آمما بورادا گؤرورسونوز نه قدر آیدین عیسی اوروج توتماق حاقیندا مهم مطلبلر دئییر. عیسی‌نین وئردیگی تعلیمه گؤره، اوروج توتماغین اصل معناسی بو دئییل کی یئمک یئمه‌یک. اوندان مقصد بودور کی انسان بئله‌جه اؤز حیاتینا انضباط حاکم ائتسین، باشی آشاغالیغی اؤیرنسین. چوخ زامانلار انسانلار گوناهدان توبه ائتمکلرینی گؤسترمک اوچون اوروج توتاردیلار. یهود تاریخینده یهود خالقی گوناها باتدیغی زامان توبه اوچون ماتم توتوب آغلاییب اوروج توتاردی. چوخ زامانلار دا چولا بورونوب تقصیرلرینه اعتراف ائدیردیلر. نه قدر یاخشی اولار کی بیزلر ده گوناها باتدیغیمیز زامان توبه‌میزی اوروجلا همراه ائدک. ماتم توتاق. پشمان اولدوغوموزو بو شکیلده بیلدیرک. اوروج بیزی تاری‌نین حضوروندا باشی آشاغی ائدر. چوخ زامانلار ائله احتیاجلارلا اوزبه‌اوز اولوروق کی فقط دعا ائتمک کفایت ائتمیر. دعامیز گرک اوروجلا همراه اولسون. اوروج توتماغین باشقا بیر فایداسی دا اولا بیلر. نفسیمیزه حاکم اولماقدا بیزه قوت وئرر و بو آرادا یئمه‌دیگیمیز خؤره‌یی فاغیرلارا پایلایا بیلریک. گؤرون، تاری اوروج حاقیندا و اونون اصل معناسی‌نین نه اولدوغو باره‌ده یهود خالقینا نه دئییر؟ بورادا تاری اشعیا پیغمبره بئله امر ائدیر: «اوجا سسله چیغیر، چکینمه، سسینی کره‌نای سسی کیمی اوجالت. خالقیما اونلارین تقصیرلرینی، یعقوب نسلینه اونلارین گوناهلارینی بیلدیر. اونلار هر گون منی آختاریرلار. منیم یوللاریمی بیلمکدن کئف ائدیرلر. ائله بیل کی بو عملی صالح، تاری‌سی‌نین حکموندن آیریلمایان میللتمیش. اونلار مندن عادل حکملر آرزو ائدیرلر. تاری‌یا یاخینلاشماقدان کئف ائدیرلر. دئییرلر: اوروج توتدوغوموزو نه اوچون گؤرمورسن؟ اؤزوموزو حلیم ائدیریک، آمما سن فیکیر وئرمیرسن. باخین، اوروج توتدوغونوز گون سیز ایسته‌دیگینیزی ائدیرسینیز. بوتون ایشچیلرینیزه ظلم ائدیرسینیز. باخین، اوروجونوزو ساواشماقلا، دعوایلا، یومروقلا، دؤیمکله کئچیردیرسینیز. سیز بوگونکو کیمی اوروج توتماقلا ایسته‌میرسینیز کی سسینیزی اوجالاردا ائشیتدیره‌سینیز؟ مگر منیم سئچدیگیم اوروج بودور؟ بیر گون کی آدام اؤزونو باشی آشاغی ائتسین، قامیش کیمی باشینی ایسین، اینینه چول گئییب کول اوستونده یاتسین؟ سیز بونو اوروج چاغیریرسینیز، هم ده ربّه مقبول اولان گون چاغیریرسینیز. مگر منیم ایسته‌دیگیم اوروج او دئییل کی پیسلیگین بوخوولارینی قیراسینیز، یوغون ایپلرینی آچاسینیز، ستم آلتیندا اولانلاری آزاد ائده‌سینیز و هر جور یوغو قیراسینیز؟ مگر او دئییل کی، یئدیگینیز چؤره‌یی آجلا بؤلوشه‌سینیز، بی‌خانمان کاسیبلاری ائوینیزه گتیره‌سینیز، لوت گؤرنده اونو گئییندیره‌سینیز، یاخینلارینیزدان کؤمه‌یینیزی اسیرگه‌مه‌یه‌سینیز؟ او واخت نورونوز شفق کیمی ساچاجاق و تئزلیکله شفا تاپاجاقسینیز. صالحلیگینیز قاباغینیزدا گئده‌جک. ربّین عزتی سیزی آرخادان قورویاجاق. او واخت ربّی چاغیراجاقسینیز و ربّ سیزه جواب وئره‌جک. باغیراجاقسینیز، او سیزه «بورادایام» دئیه‌جک. اگر سیز یوغو آرانیزدان، بارماق اوزاتماغی و سؤزلر دئمه‌یی آرانیزدان رد ائده‌سینیز، اگر اورکدن آجلارین قیدینه قالاسینیز، ذلیللرین احتیاجلارینی وئره‌سینیز، او واخت نورونوز قارانلیقدا پارلایاجاق، قارانلیغینیز گون‌اورتا ایشیغی کیمی نور ساچاجاق. ربّ همیشه سیزه یول گؤستره‌جک، قورو تورپاقلاردا سیزی دویوزدوراجاق، سوموکلرینیزه قوت وئره‌جک. سیز ده سولانمیش باغچا کیمی، سولاری هئچ واخت اسکیلمه‌ین بولاق کیمی اولاجاقسینیز.» گؤرورسونوز، عیسی سؤزلری ایله نه ائدیر؟ اؤزوموزه قوردوغوموز تئاتر دونیاسینی باشیمیزا ییخیر. بیزی اویون اویناماق اسیرلیگیندن آزاد ائدیر. بیزی حقیقی دونیادا، حقیقی تاری ایله کی، سماوی آتامیزدیر، باش‌باشا قویور. گمان ائدیرم، بو ساعات اوچون یئترینجه دانیشمیشام.